ماشاءاللہ ویور، آپاں آ ڳئے ہیں واپسی اپݨے بیک کلچر دی طرف۔ ساݙا کلچر خوبصورت، ساݙا پیارا جیہا، ساݙا یار بوٹم آئی ول سنڈے دا ݙینہہ، پاݨی لئی ودے، خوبصورت جیہا کلچر دے اندر تے بیوٹی فل ساݙے پیارے پیارے ویو دے اندر، ٹھیک ہے سنگت۔ تے باقی ہر سائیڈ دے ماحول وی آئی پی ہوئے، تے ایں سائیڈ دے کم چلدا پیا نا، تے ٹرالا آیا ہویا مٹی دا، اے لہیسن تے ولا تہانوں ایہدا وی وزٹ کرویسوں پیارا جیہا۔ تے اپݨا خوبصورت جیہا بھرا تے تہاݙا بھرا سلیم کھوکھے والا اے ہے، اوکے۔ تے باقی پتہ نہیں کیمرہ ساݙا صاف ہے، ٹھیک ہے۔ ماحول ہے ساݙے کیمرے دے وی آئی پی اپ ٹو ڈیٹ۔ تے باقی بھرا تہاݙا لو یو ٹو ہو ڳیا، کافی ٹائم توں بعد، ٹریولنگ توں بعد آ چکے ہیں واپسی اپݨے ولاگ دی طرف۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کرے تہاݙی سنگت ساتھ احباب سب تندرست ہوسی، فٹ فاٹ ہوسی۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا گڈ نیوز تے پیارے جیہے ولاگ کوں اساں کر کے تے ولیج لائف دے سرائیکیاں دے ولاگ دے نال تے پیاری پیاری ثقافت دے نال نال، ساݙے گاؤں دے اندر ماشاءاللہ لیڈیز وی موٹر سائیکل چلینی ہن، پیارا جیہا، اوکے۔ تے باقی ماشاءاللہ گڈ نیوز تے خوبصورت جیہے ولاگ دی طرف واپسی ہے، کنٹینیو کریسوں۔ اور سنگت ساتھ ساری جتنی وی پیاری جیہی آڈینس، انہاں ساریاں نوں ڈھیر سارا دیس پردیسیاں نوں سلام تھی ڳیا اور ڈھیر سارا محبتاں بھرا شکریہ، اوکے۔ تے باقی تساں راہوݨا نال، ویڈیو سکپ نئیں کرنی، ویڈیو سکپ کر ویسو ول تاں سمجھ نہ لڳسی تاں اساں کیا سٹوری سݨوائی تے کیا نئیں سݨائی۔ تے نال والی جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ کم تھیندا پیا۔ اے چیک کرو، مستری مزدور اندر لڳے پئے ہن، اپݨا کم چھکیاں ہن، فل ماحول بݨائیاں ہن۔ سنڈے دا ڈے ہے اڄ، تہانوں پتہ ہے۔ تے ایس سائیڈ تے اٹاں شٹاں لڳیاں پئین۔ یار میرا بوٹم پاݨی لئی ودے ولا، اڄ میں اپݨے کھوکھے تے روزی روٹی کریندا پیاں، اپݨے پیارے جیہے چینل کوں وی وزٹ ٹائم ݙیندا پیاں، اوکے۔ تے جتنی وی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے نویں نویں، انہاں تے ساݙی ریکویسٹ اے ہوسی، ساݙا یوٹیوب چینل لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسن، محبتاں ونڈیسن اپݨیاں پیاریاں جیہاں ڈھیر ساریاں، اور ویڈیو واچ کرنا بھلسن نا۔ مہربانی ہوسی، تہاݙا بھرا سپیشل پرسن ہے، سپورٹ کریسو، سپورٹ کریسو راہندے۔ گرمی ایویں آ ڳئی نا سنگت، گرمی عروج تے آ ڳئی دوبارہ ول ہک دفعہ۔ چلو کوئی ڳالھ نئیں، اللہ وارث ہے، گرمی گرمی ہوئی۔ تے باقی تساں راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نئیں کرنی، تہانوں اے والا ماحول ݙکھینے ہیں، ول اڄ کیویں مٹی لاہندی تے کیویں چڑھدی ہے۔ باقی ٹرالی کوں سلف لڳ ڳیا، ٹرالی بیک آندی پئی ہے تے اے چیک کر لو سارے ہی۔ ہا ہا ہا، کیا بات ہے۔ اے پرلی سائیڈ توں جیک چاندا پیا ٹرالی دا۔ تلوں اٹاں وغیرہ ٹوٹے شوٹے سب کجھ ہٹا ݙتے ویسن۔ اے وی کھڑ کے ݙیدھا کھڑا ہے کہ کیا تھیندا پیا، ٹھیک ہے سائیں؟ جیک چودا پیا تے بھرا تہاݙا ولا مٹی بھبوت تھی ویسی پہلے ہی۔ بھائی دیاں زلفاں ساریاں مٹی نال رنگیج ویسن۔ چلیں کوئی ڳالھ نئیں، ہیئر سٹائل دا ول ہووݨا ہے نا، خراب نئیں تھی سڳدا۔ سارا جیک چا لیتے ٹرالی نے، تے مٹی اپ ڈاؤن ہوندی پئی ساری تلے۔ اوکے، چلیں کوئی ڳالھ نئیں۔ اوئے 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 اوئے، دھودڑ آ ڳئی ہے ویور۔ میں دھودڑے پوریج ڳیا، لیکن چلو کوئی ڳالھ نئیں، ولاگ تاں بݨاوݨا ہی ہے نا سنگت۔ اے چیک کرو ماشاءاللہ اتنی اچی چلی ڳئی ہے۔ فرنٹ توں ہوواں تاں میں تہانوں ماحول ݙکھاواں، لیکن میں ہاں بیک توں، لیکن چلو کوئی ڳالھ نئیں۔ اللہ وارث ہے، اے وی ویو پیارا جیہا آ ڳیا ماشاءاللہ۔ اے ساری مٹی ٹرالے توں خالی ہو ڳئی ہے۔ مزدور نال کھڑے تے لہویندا پئے کہ اڳاں پچھے نہ لاہے ونڄے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نئیں، باقی ولیج ساݙے دے خوبصورت جیہے نظارے ہن۔ موسم اڄ بڑا پیارا بݨا ودے، ویدر خوبصورت جیہا بݨا ودے، کلچر دا ماحول بݨائی ودے۔ اور بدلاں دا بسیرا ہے، ایس سائیڈ تے بدل زور دے آئے ہوندے پئے وی ماشاءاللہ۔ تے باقی اللہ پاک خیریت کرے، بارش آ ڳئی تاں ماحول درہم برہم تھی ویسی، کیونکہ ہݨ ساری نا مٹی مٹی ہے اتھے ساݙے کول۔ تاں اے چیک کرو، او ݙیکھ وا کاکا، بس وا بس کلٹی کرو اے۔ او لہا کے ویندا پئے وے سنگت، لہہ ڳئی مٹی ساری۔ تے باقی اوں سائیڈ دے فل ماحول ہے پیارا جیہا۔ اور میں آہدا کہ اللہ خیر کریسی۔ اوکے، راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ ویلکم بیک ویور۔ جیویں کہ تہاکوں ݙسا ہی نا کہ ساݙے، اساں پچھلے ولاگاں دے وچ ونڄ کے ݙیکھو کہ جیویں کہ تہاکوں اساں سٹوری سݨائی ہے کہ ساݙے گاؤں دی لاری جیڑھی ہے نا، او اپ ڈیٹ ہووݨ ڳئی ہوئی ہے، او لش پش کراوݨ ڳئی ہوئی ہے، او ماشاءاللہ لش پش کرا کے واپسی بیک آ ڳئی ہے ساݙے گاؤں دے اندر۔ خوبصورت جیہا کلچر، سرائیکی کلچر دا برانڈ، برانڈ، برانڈ آ ڳئے۔ اوکے ویور، تے میں کݙݨ توں ٻیٹھا پیا جیندی انتظار ہے، جیویں ہی آئی ہے تے میں اپݨا کیمرہ آن کر گھدے۔ تے ماشاءاللہ سواریاں اوندے توں لہہ کے اپݨے ساݙے گاؤں دیاں ویندیاں پئین اپݨے اپݨے گھراں کوں، اوکے۔ تے باقی بھرا تہاݙا ماشاءاللہ ولاگ دے نال نال بادلاں دا موسم، بسیرے دے وچ فل بادل آئے ہن، چیک کرو۔ بادل روہی تے آئے ہن تے بھرا تہاݙا اندر گرمی ٻیٹھے، لیکن کیا کروں، مجبوری ہے لالا، ٻیٹھے ہیں تے روزی روٹی تاں کرݨی ضروری ہے اور ولاگ بݨاوݨا وی ضروری ہے۔ اوکے سنگت ساتھ، تے باقی سامݨے چیک کرو، اڄ بڑی مدت بعد بیل گاڑی بھی ساݙا آیا ہوئے۔ کیا بات ہے، ہے نا ماحول؟ ایکوں آہدن ماحول، خوبصورت جیہا، پیارا جیہا کلچر اور بیوٹیفل ولاگ اپݨا سرائیکی۔ تے باقی دوسرا راہسو سنگت ساتھ جتنی بھی ہے ساݙے نال نال، اپݨا پیار ݙکھیسو راہندے۔ اڄ سنڈے بازار لڳا، سنڈے بازار زوراں تے ہے ماشاءاللہ، اور بادلاں دا بسیرا بھی زوراں تے۔ ݙیکھو اللہ خیر کریندے، کیا تھیندے کیا نہیں بݨدا، جو بھی بݨسی اپ ڈیٹ تہاکوں ݙیسوں پیاری پیاری خوبصورت جیہی ساݙے اپݨے پیارے جیہے ولاگ دے۔ اور اپݨا بھرا پیارا جیہا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا۔ اے ویور ماشاءاللہ او لاری ہے جیندا ذکر میں تہاکوں پہلے ویڈیو دے وچ کر ڳیا۔ اساں کول تے آ ڳیاسے، کول تے آ کے ویڈیو بݨائی ہے۔ تے ماشاءاللہ ہݨ چیک کرو ساݙے گاؤں والی لاری کیسی لڳدی پئی ہے، بیوٹیفل بݨ ڳئی ہے نا؟ اے آہدن سرائیکیاں دا ماحول تے سرائیکی ولاگ دی خوبصورتی ہے۔ اوکے، تے باقی نال نال راہسو، تہاکوں پیاریاں پیاریاں چیزاں ایویں انوائٹ کرویسوں اور ایویں پیاریاں پیاریاں چیزاں تہاکوں ݙکھیسوں۔ اور امید ہے کہ تہاکوں ساݙا چھوٹا جیہا ولاگ پسند آسی۔ ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ساݙے نال راہسو۔ اڄ ویور ایں مزہ بݨا کھڑے، ہک ٹرالی مٹی آلا سٹ کے ڳئے تے ہݨ ماشاءاللہ ریت دا ٹرالا چا کے ایک ٻیا بندہ آ ڳئے۔ اے جیک آلا سودا کائنی، انہاں کول کہیاں ہن، اے کہیاں آلے استاد ہن۔ باقی بݨ ماحول ڳیا اڄ تاں سنگت، کیونکہ ولاگ دے چس آ ڳئی۔ اڳے مٹی دی ٹرالی جیک تے آئی ہے، ہݨ اللہ پاروں خیر ٹرالی ریت دا آ ڳئی ہے۔ کیا بات ہے! اوکے، اڄ بݨ ڳیا سارا ویلیج دا فل پروٹوکول تے فل ماحول، خوبصورت جیہے کلچر تے اپݨا بیوٹیفل نظارے۔ تے باقی جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ بس ساݙا او اورنج کلر دا آیا کھڑا نیو ٹائم۔ اے ساݙے گاؤں دا خوبصورت جیہا ٹائم ہے، اکثر اتھے چلدا رہ ویندے۔ اے ڳیا ڈنڈ خوبصورت اکا تھیوݨ، اپݨے آپ کوں لش پش کراوݨ۔ اے مزید کرا کے واپسی آ ڳئے، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ ݙکھا ݙتے ویڈیو دے وچ، مزید کول توں بھی تہاکوں میں ݙکھینا۔ جی ہاں سر، جی ہاں۔ تے باقی اللہ پاروں خیر، راہسو نال نال تے ویڈیو سکپ کائنا کریسو۔ آپاں تے تہاکوں انجوائے کرویسوں فل پروٹوکول دے ماحول۔ اوکے؟ او چیک کرو۔ ویلکم بیک سنگت، آ ڳیاسے ماشاءاللہ کتنی دیر توں بعد ولا واپسی۔ اڄ کھوکھے اچ ہی رہ ڳئے ہیں سارا ݙینہہ، گرمی اتنی ہے کہ سنگت کیا کروں۔ ݙیکھو میں ہݨ منہ فریش تھی کے کھڑا میں تھیا، لیکن ول وی پسینہ لہے پئے۔ چلو کوئی ڳال نہیں، اللہ وارث ہے۔ ایݙوں میرا یار ݙیدھا ٻیٹھا میرے کوں بڑے غور نال کہ میں کیا آہدا کھڑا۔ میں بھائی جان، میں کچھ نہیں آہدا کھڑا۔ باقی ساݙے سرائیکی گاؤں دے نظارے پیارے پیارے۔ اپݨے فصلاں دے وچ عوام اپݨیاں گھا پٹھا کرݨ آ ڳئی ہے ماشاءاللہ اللہ پاک دے حکم نال۔ تے آپاں خوبصورت کامیابی گھن کے تے اپݨے ولاگ دی طرف واپسی کنٹینیو تھی آئے ہیں ول ایک دفعہ۔ تے باقی ول ایک دفعہ تہاݙا بھرا واپسی آ ڳئے تے آپاں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ دے حکم نال اتھائیں ولاگ دا اینڈ کریندے پئے ہیں۔ زندگی رہی تاں ولا ایک دل سدھا کو نویں جیہے پیارے خوبصورت جیہے ولاگ دے نال نال۔ کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تے دلوں معذرت کریندے رہنے تہاݙا بھرا۔ تو امید ہے کہ تہاکوں ساݙی ویڈیو اڄ دی پسند آئی ہووے۔ لائک، فالو، شیئر، سبسکرائب ضرور کر چھوڑا کرو، شیئر بھی کر چھوڑا کرو۔ میرا یار ویندا پئے، شرما شرما کے ویندا پئے، نکیاں نکیاں ٹوراں ٹردا ودے۔ ہائے ہائے ہائے۔ باقی سنگت، سارے ویلیج لائف دے پیارے پیارے نظارے ہونے، خوبصورت جیہے ماحول ہونے، اپݨے دلچسپ ماحول ہونے۔ اوکے، تے باقی کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہووے تاں اساں دلوں معذرت کریسوں۔ ݙیسو ساکوں اڄ دے ولاگ نال اجازتاں۔ ول ملسوں ایک پیارے جیہے ولاگ نال اور خوبصورت جیہاں خوشیاں نال تے سیلیبریٹ دے نال نال۔ بابے اڄ دا سائیکل اکثر اتھائیں کھڑا رہندے، آپ فصلاں اچ گھا پٹھا کر کے تے گھر لے ویندے۔ اوکے، ݙیسو اجازتاں اور اللہ حافظ۔